Nimino-doodaag. Nimino-ganawenimig idash. Nimino-ganawenimig idash igaye. Gidikwem idash, nitaa-jiibaakwe na gidikwem? Yeah, miinawaa niniijaanisag. Oh, gigii-gikinoo'amaage na ji-jiibaakwewaad? Oh. Yeah. Onitaa-jiibaakwaadaanaawaa anooj igo. Yeah, oh. Egaashiinyijig. Yeah. Oh, wiiba gigii-gikinoo'amawaag ji-nitaa-jiibaakwewaad. Oh, wow. Yeah. Giziibiiga'igewag. Nitaa- giziibiiginaaganewag. Giziibiiginaaganewag. Wow. Yeah, gakina gegoo. Aaniin ekidoomagak anishinaabemong child labor? Minochigewin. Aha. Yeah. Geget anokiiwag ingiw abinoojiinyag. Nimaamikwendaan gaa-wiindamaaged gimaamaam. Giishpin awiya abinoojiinh gegoo izhichiged, anokiid, wiidookawaad awiya nawaj epiitizinijin, aha, a'aw mindimooye, akiwenzii, izhi-daanginang oshtigwaan miinawaa abinoojiinh izhi-wiindamawaad, "Waabikwaan bezhig gimiinin." Gaye wiin waa-izhi-bagidinind da-ani-apiitizid izhi-wiidookawaad iniw gichi-aya'aan. Geget. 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 Ya, ingii-bizindawaa gii-tazhindang iw gagiikwewin. Aha. Niminotaan gaye niin. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.